Ano daw, baby, come on? So happy ka, baby. Where's Daddy? Okay. Where's Daddy? Oh, that's Daddy. That's Daddy. Daddy's taking a video. Diin Daddy mo? Call Daddy. You call Daddy. Daddy. My name is Ontoy Noel Alamis Jr. I'm turning 3 months old. Yeah! 3 months na. Ha? Baby, where's Daddy? Okay, sa Daddy, ang malanda. Sus. Abo. Abo. What are you trying to tell us? Hello. Hello, baby ko. Kumusta kaw? Ha? Okay. Istorya kaw run? Istorya, baby ko, ha? Okay. Hello. Kumusta kamo? Nag-night out ako. Ano oras ka nagturog? Ha? Oh, okay. Alas 4, alas 3. Sige, pulaw gid. Kapulaw ikaw. Say hello sa mga ninang, ninong, sige run. Hello. Hello, ninang, ninong, sige run. Hello, sige run. Ah, very good. Ayos ah. Sige run. Say bye-bye run. Bye-bye, mga ninong, ninang. Say bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na.